Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Олна Хүүвин депутат Бадма Башанкаев эрүл-менд харлһна комитет һардв. Эн шиидврт цуһар дууһан өгв. Парламентин дорд палатын депутатнр Бадма Николаевичиг эн цолд орх шиидвриг дөңнв. Олн әмтнә депутат шунмһаһар зака бүрдәлһнә үүлдврт орлцҗ, түрүнд шишлң цергә операц болҗах һазрур эврә дурар йовсмн. Дәкәд болхла Башанкаев Хальмгин эрүл-менд харлһна делгрлтд эврә тәвцән орулҗ, эмчин учрежденьст болн таңһчин әмтнд оньдин дөң күргҗ, эмчнрлә дамшлтарн хувалцҗ, өөдән технологин оборудовань олзлҗ, эмчин таал өөдлүллһнд орлцна. Хойрдад төрсн өдр болв. Боткина больницин эмчнр шинәс күүнд зүрк суулһв. Таңһчин больницин кардиологин әңгд хөн сарин эклцәр эн күн орв. Эн эмчин учреждень тууҗд түрүн харһсн иим йовдл болҗана. Әрәсән эмчнрин, мана больницин кардиологмудын хамцу кесн үүлдврәр дәкәд нег шинәс җирһлән эклсн күүнә тускар мана зәңгд келгдҗәнә. Таңһчин больницин кардиологин әңгүр өвәрц күн ирв. Энүнә тускар көдлҗәх цуг улс соңсв. Эн җил хойр күүнд донормудын зүрк суулһсмн. Теднә негнь Мерген Логинов болҗана. Больницас һарсн хөөн әминь харсҗ авсн улсур эн күн ик ханлтаһар цецгә авч ирв. Мана эмчнрин нилчәр җилин эргцд Москваһур эн күн эмнлһнд йовв. Региона эрүл-менд харлһна министерств трансплантологь кех квот өгв. Мана таңһчин эгл күүнә җирһл хойр хүвд әңгрв: эмнлһнә өмн болн хөөнк цагт. Ковид гемин хөөн цуһараһаснь икәр зүркнд му болв гиҗ эмнҗәх эмч Ольга Цистеева келнә. Мерген Логинов Москвад зүрк күләҗәх тоод зогсв. Болв нег дәкҗ зүркнь икәр му болсн цагла энүг Боткина больницур шулун эмчин дөңгәр күргв. Зүркнә булчң цус көөдгән уурсн болҗ һарв. Эмчин шинҗлсәр, зүркнә булчңгин дарлт баһрад, 10 гисн темдг үзүлсмн. Эрүл-менд зүркнә 60 болдмн. Эмчин учреждень Хальмгин эмчнрлә залһлда бәрҗ, тер кемд амр биш мелчлһ кев. Җил болһн таңһчин кардиологин әңгәр 1000 һар күн давна. Өдгә цагт кардиологин гемәр баһ наста улс бас гемнә. Урднь болхла зүркнә гемтә улс 40 нас давсн әмтн болхла, ода иим гемәр дөң күләҗәх улс дунд хөртән чигн харһна. Җил болһн эрүл-менд харлһна министерств номин цутхлңгудла хамдан хамцу хәрлцә бәрҗәх учрар мана һазрин улс эмнлһ авчана. Нурһлҗ әмтн цаглань эмчүр ирхш. Эн бәәдл чик шинҗлт кеҗ, эмнлһнд харш болҗана. Мелчлһнә хөөн кесг цагтан эмнлһн давх. Җилин эргцд шин зүркн цогцд батрхмн. Ода болхла мана эмчнр цааранднь кех эмнлһ зуралҗана. Эврә донорин тускар Мерген Логинов юм медхш. Эннь эмчин нууц болҗана. Чимдә Наталья, Аҗин Светлана, «Таңһчин өдр». Селәнә эдл-ахун министрин цол цаг зуур дааҗах министр «Белагро» яһүлд Минскин тракторн заводта тогтасн бооцан тускар келв. Эн бооцаһар мана регионд удл уга дилерск цутхлң секгдхмн. Тимур Гаваевин темдглсәр, Беларусьт кегдсн техник таңһчин селәнә көдләчнрт икәр керглгднә. Парк шинрүлх, урһҗах тәрә-темснә аһу икдүлх болн мал өсклһнд һару баһрулх арһ эн бәәдл өгхмн. Россельхознадзорин заллт һазрин туск зака яһҗ күцәгдҗәхиг цааранднь бүрткҗәнә. Эн җилин эклцәс авн һазрин бәәдл бүрткдг әңг 215 дәкҗ һарч йовҗ шинҗлт кев. Энүнә ашар 4,5 миңһн гектар һазрт өвсн урһҗ эдлгдҗәхш. Ведомствин темдглсәр, нурһлҗ иим һазрт хог-бог өвсн урһҗана. Һазрин участкс эзлҗәх әмтнә туст 92 эркн биш күцәх неквр эс күцәсн бәәдл темдглгдв. Ода спортын тускар. Хальмгин команд Әрәсән бочча спортар давсн булчң-цогцин эрмдгтә улсин кубкин марһанд орлцҗ, негдгч орм эзлв. Тульск областьд мана спортсменмүд сән гисн нер зүүхәр дөрлдв. Марһана ашар Мария Елсукова цаһан мөңгн медаль авв. Александр Федотов һурвдгч орм эзлв. Хошадар орлцсн марһанд Ачир Басхамджиевин болн Мария Елсукован команд Әрәсән кубок шүүҗ авв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.